Саламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Наконец-то тахана дӀатаса хили вай ахча, и дӀа ца таслуш мел да уже пхи-ялх де хан яр кху и, дӀатаса гӀерташ, дӀатаса ца долуш, вайга гӀовшахкхетта 500 тар юх, 600 тар юх, 700 талер цуьнан иштта. ХӀетте и дӀатосур ду бохуш Ӏаш дар вай, кхин вариант ца хуьлуш. Бакъ дерг дийцича, суна дӀатаса лууш хилча, оццу вай гӀовшахтухуш хилча, гулдало гулдеш хилча, хотя бы цхьацца эзар тосуш иштта лаара суна. ТӀаккха все-таки цхьажимма вай цу тӀехь болх бича, вай гӀуллакх хили, алхьамдулиллахӀ. 870 фунтов ахча дар вайга гӀовшахкхеттарг, вай и дӀатосуш хӀинца 949, 20 чем-то пенсов, юкъ иза. И цу тӀетухуш дерг сайгара тӀетухур, бисмиллахӀ, АллахӀ. Сайга сохь кхин хӀинца, например, хӀинца тӀетоьхча хӀума, например, кхечара лушчул цхьажимма сов доллар хила, тахана, например, кхин сов мел хуьлу иза, так, 40, 89, собаре, ага, ца хуьлу. Где-то цхьа 80 фунт герга ду-кх иза ас тӀетоьхнарг, мел далахь, 70 далахь, 80 далахь. Но оццул хӀинца и сайгара кхин дополнительно тӀедиллина аьлла суна хӀума хили ца хили, шуна со гуш ма ву. Велли со, ца велла, лазийни со, ца лазийна. Я со яа ма йоцуш висни, ца висна. О Европехь цхьа лийр вара, цхьа да яа ма йоцуш лийр волуш вац хӀокхузахь. Ну, по крайней мере, в данный момент, хӀинца иштта хӀокху обычно дахарехь вай дехаш мел ду, мацалла леш стаг вац, о Европехь а вац, я Нохчийчохь цӀахь а вац. Цундела вай ала гӀертарг хӀун ду, ахь хьайгара аьтту мел бу ахь делчий, стаг лийр волуш вац, я цуьнан цхьа Ӏаз-зихар долуш дац, я лазур волуш вац. Амма цуьнан хир дерг хӀун ду, цуьнан хир дерг хӀун ду, цуьнан пайда хир бу. Кханлерчу къематдийнахь Дала цу деллачу сагӀа бахьана долуш, жоьжахатин цӀарах кӀелхьарвала мега и стаг. Вер ву-кх иза, Дала мукъалахь, иншааллахӀ, теша-кх вай. Вайна тӀебогӀуш болу гӀо балхах, гӀо балах Дала вайна юхатохарх теша вай. Цундела ду иза гӀовший куьг кховдор, гӀовший даларх таханлерчу дийнахь цхьа а лийр волуш вац. ХӀан, со цхьаъ бен вац, со, со гӀийла ву, со цхьаъ ву, со со ву. Например, соьга тысячи фунт, евро гӀовшахтухуш хилча, соьла дукха чӀогӀа долуш, соьла дукха хьал долуш долуш, Европера вежарий буьйцу ас къаьсттина. Соьла оккхул андий долуш, шаьш цхьа чӀогӀа суна, соьца девнаш хи долуш, соьх лата гӀерташ, со лазо гӀерташ, со ве гӀерташ. Шаьш чӀогӀа къемате чӀонаш ду, къонахий ду бохуш болу. Ма нах таханлерчу дийнахь гайтийнаш хӀоккхузахь шайн доьналла, дуй? Соьций майралла къуьш ма гайта, гӀонехь, диканехь гайта до дедоьх волчу стагана, Мухьаммад санна волу дедоьх волчу, меттахь висина волу стагана гайтийша и шайн доьналла. ТӀаккха, цхьа лийр волуш ца хилча, цхьа лазур волуш ца хилча, и жимма болх бина, цхьа жимма хӀай-дӀай веди лелла, цхьа жимма нахе хабарш дийцина, объяснить дина царна ситуация, гӀо дехар, орца дехар, тӀаккха, и цхьа эзар гӀовшахтухуш хилча, 70 стага, хӀинца со санна араваьлла 70 стаго, шина кӀирнах, кхаа кӀирнах угар дукха хилитахь иза. Далуш, балуш ма бу вай болх. Цхьана дийнахь балуш ма бу вай, кхоччуш нах це хьалехь цу тӀедирзина вай болх бечахьана. ХӀунда ца далуш ду вайга иза? Вай организованность яц, вай элементарно гӀовший зай яц, вай гӀовший хаза ца лаьа, гӀовший гӀо дан ца лаьа, гӀовший бала бац. Вай и лайк таӀор ю наггахь, комментарий язйийр ю вай. На деле вайна хӀума дан ца лаьа паргӀат ваьлла. Моя хата с краю бохуш, Ӏа тӀе аьтту. Амма бакъду, и нийса ма дац, вежарий, йижарий, валлахӀи дац, вай цхьа бусулба вежарий, цхьа йижарий ду вай. Ахь санна багара хьан мотт буьйцучу, ахь буьйцучу волу маттах кхета а кхеташ волу стаг тахана оьшуш ву, цуьнан гӀо оьшу, цуьнан орца доьхуш ю цуьнан нана. Хьовсийнаш тӀаккха, просто неужели шун къа ца хета цунах, неужели шун дог ца лозу цунах, шеш мел ву хӀинца 80 кийла, 80 кийла герга веза ву и кӀант Мухьаммад. И хьалаайа беш, и дӀа-схьа а хилош, цуьнан массо хӀуманна, цуьнан оьшучу гӀуллакхан хьоьжуш, и кӀадлуш а, хала долуш а, целыми днями и целыми ночами оцу шен кӀанте хьоьжуш Ӏаш ю, да и нормальный, естественно, хӀума ду шен бераг. Хьажар, шен доьзалхочун хьажар, и цуьнгаш кӀелвиснера. Но честно, справедливо дуй и, шу яхь йолу кӀентий, шу къонахий, шу лераме вежарий, йижарий, аш, ас, со бохуш берш, угар чӀонаш, массо кепарнаш? ТӀаккха хьовсийнаш, цхьа жимма аша куьг кховдийчахьана, оцу нанна гӀо хуьлуш хилча. Кховде вай массара цуьнан куьг, де вай массара, гӀо де вай цуьнан, валлахӀи, цхьа лийр ма вац вай. Ялазвар ма вац, юха, юха асар дийцахь. Цундела просто ас масаллина бехар гойтуш дац, масаллина бехар дӀаязъеш дац, сайна эхь хетачарна. ВаллахӀи, до, сайна эхь хетачарна. Деш долу хӀума вай къайлахь ду, къайлахь динарг сагӀа сов деза лерина ду. Но тахана хӀокху положенехь, хӀара кхечу кепара цхьана хӀуманна шу цхьа жимма самадаха гӀерташ, шуна цхьа жимма масал гайта гӀерташ, и бахьана царна сайн дог дахьа ца дахьа бохуш, дӀаязъеш ду хӀара къамел, лелош дерг дог дахьа ца дахьа бохуш лелош ду. Дац хазахеташ лелош, но Дела шен дуьхьа оцу вай бусулба вешин, йишин гӀо хиларна сатуьйсуш, и бахьанаш ду, кхин хӀума дац лелош. Веза волчу АллахӀ Дала вай цунах гӀовший кхетадойла вайн, но моццул чӀогӀа вайн оьшу и вай цхьаьнакхетар, вай гӀовший ладогӀар, вай гӀовший хьовсар, гӀовший орца далар, вайн оццул моццул чӀогӀа и оьшуш ду, АллахӀ Дала вай цунах кхетадойла, АллахӀ Дала вай сама а даьхна, цхьана бертахь вай нисдойла, веза волчу АллахӀ Дала вай массаьрга а шега лацалуш долу максимально дакъа а лаьцна, и лелош долу вай бахьана, и цуьнан реабилитацин курсан и ахча гӀовшахкхетийла, и ахча гӀовшахкхетта долу ахчанах и цуьнан оплатить дина, и бахьана даьлла оцунах оцу Мухьаммадин гӀоле хилийтойла. АллахӀумма амин. АллахӀумма амин. АллахӀ Дала къобалдойла аша мел луш дерг, аша деш дерг, Дела реза хила, АллахӀ Дала шен дуьхьа долу, Дала диканца бекхам бойла массарна а вайна. Амин, я АллахӀ. Кху тӀехь сацадо, бехк ма билла дӀа дийцарна. Марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.